I Kouan, i Rin-na é i Ouyon. Un viou patoué arpitan de Chavyèje. De azo, é mo de sti tèkste chon itâ pèrdou, ma n'on pou torna troa deran o léksiko dou parla de Chavyèje de Favre-Baoué. Transkrishon: i ou rapido, demyé vouéoua, l'è transkri pe W. A fin d'un diftong, l'è ékri ou damou. I Kouan achè tsère o fromadzo. I Ouyon chale foura d'un bochon é i chofle kontro Rin-na. Sti l'a taman pouire ke bache é j'orèle é achè tsère o fromadzo. I Ouyon fetse a piouta chou é di: Di don, Rin-na, l'è-te normaou de roba o mondo denche? Ma na, Ouyon, t'â pa konpri, d'é pa roba. I Kouan l'a achà tsère a mota. Yo d'é rin fé ke de rinmachà. A, to kri, l'è-te tsejoua é mèima i mota, intrigan ke t'è. Te kogno, t'aré prou bien kontà de konte dean ke achèche tsère, daon. I Rin-na aproue de fére un chi d'oura, ma i Ouyon ouiye é chiesso é rèiste siriou. Kan vi ke i Ouyon ch'achè pa adousié, i Rin-na oui di: To cha, Ouyon, i pa tan envide de me tsenkanyé avoué te. Chin ke l'è choué, l'è ke i Kouan l'a pa fé mèimo o fromadzo. Rui l'è i promiére kanale dean mé, daon. L'arè bin roba a mota. L'è pa fou, répon Ouyon. Ma i Kouan, kan l'a roba, l'ori pouchou étre enteta. Adon, to charé d'akò ke l'a bien motrà de koradzo, daon. Po kanta de te, krijo pa ke l'è fran i mèima. To t'â kontà de j'enganse a chè tako de Kouan. Vou'éite toui é do de kanale, aè, ma to t'è mèi forba, n'on pouri guèla dère ke t'è un krouè profiterèi, rin fé ke de kortedjé é un po chobin. L'è-te brao, chin? Na, na, po dère o veré, t'è adri una saoua bèitcha. Chin l'è pa juste, Ouyon. Tu devri chai ke chèi achi proprio ke un tsate. Ten-te kia, ora, rèrtson. To chonze toten d'ai rijon. Po na ouarbèta, klo o mouro. To po pa toten ai chin ke to ou. Te djo rin ke chin. Che to ou ke te balèche un peti mouè de mota, i va prou te fali m'akouta. I Rin-na ch'achèite, koché no menton avoué pioute de dean, porke le kamouro l'a i ouate ke en roua chali foura di dou bèi di posse. Ma Ouyon, l'è adri intèrèchin chin ke to di. Va pyé, kontinoua. Adon, vajo fére o patchadzo denche. Yo chèi nète grou, é d'èi ona macha de nèi. Adon, i me fo mindjé chou. Prinjo o tchè dou fromadzo. I Kouan l'è ita koradzou, ma l'è bien peti, daon. Aré, oui balo un tchè d'un tchè. A te, ke t'è ita destra maouin, balo a rèsta de sti tchè. Adon, dou tchè d'un tchè. Po kanta dou trèjémo tchè, tornèri balé ou paran ke l'a fé. Porke l'a rèchou o asèi da atsa, l'a jou bramin de traó po fére. Kan i riti rèchi a mota, vouéro l'è-ti kontin, i bale a bire é a mindjé a tota kobla, foura dean mijon. Un vejin chale un robé, un atro una vioua. Ora fan o diable a katro trèouèi, dansion toui é chon ourou koman de rouè. Ora, i konta l'è dabò fornita. Ma vou'éite choué apré i choure chèji. D'akò, d'akò, tu di ke l'a i un ouyon pe chayé. Bon, bon, ma po-to no je motra un pacha, un chena, potètre de j'ouche, ke chon chobra de sta bèitche chavaza? Adon vajo vo je dère, é ouyon chon vivin pe Chavyèje, é poué pa rin ke en Chavyèje. I ouyon, vou'éi prou konpri, l'è ou espri de justise é de patchadzo, é vo djo, l'è deran a tèite é o kou de guèla tsekoun de vo. En tchè j'on é pi ke l'è prou prou ouagna, de kou n'on pouri adri chondjé ke l'è mo. Ma en tchè ona macha d'atri mondo, i ouyon l'è adzechin en odre. L'è kake tsouje de vère kome l'è onko gra é rodzo. É pi ouoghi. Koman i ouyon, noutro patoué arpitan l'è un rouè. Chon toui é do na breka foura de chèjon, ma chon-te pa toui é do bramin brao? Fou kajena ste bèoue bèitche. Che no fèjin, i van frodjé. É denche adon sta konta enke drin o bonó po refourni. É ora é melouje vouarbe de preparachon de sti enrejistremèn. Peut-être de j'ouche. J'ouche, j'ouche. C'est dur, j'ouche. De j'ouche. Tu peux nous montrer de j'ouche ? De j'ouche. De j'ouche. Voilà, c'est exactement ça que tu dois faire. De j'ouche. Non, mais je l'ai fait qu'une fois sur 15 pour l'instant. Peut-être de j'ouche. D'akò, d'akò, tu di ke l'a i un ouyon pe chayé. Mais quoi, c'est pas juste. Un couillon pe chayé. Ouyon. Tu dis ça tellement. D'accord, d'accord. Ouyon, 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 ouyon. Chon toui do na breka foura de chèjon. Chon toui do. Toui é do, toui é do. Toui. Toui. Là, je fais une allergie, hein. Toui. Toui do. Là, j'en peux plus, là. Toui. Dis-moi juste Kouan, comme ça, ça ira bien. Kouan, Kouan, Kouan. Ma na, Ouyon. Kouan, Kouan, Kouan. Na, Ouyon, Kouan. Na, Ouyon, Kouan, Kouan, Kouan. Na, Ouyon. Rinmachà, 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 rinmachà. T'â pa konpri, t'â pa konpri. D'é rin, d'é rin fé ke de rinmachà.